يا جعل ربي برحمته يرحم العين اللي استمرت طول عمره بعماها، ويعوضه بجنة. Пайхаммарны сююндюрмекни, пайхаммаргъа кёп салават салмакъны гьакъындан болажакъ, иншааллагь. Гьар ай бир затгъа хас бола, къардашлар, бу ай хас этежекбиз, иншааллагь, салаватгъа, пайхаммарны макътамакъгъа. Салават деп айтагъан ибадат олай ибадатдыр, къардашлар, биз оьзюню пайхаммаргъа оьзю айтылса да бу сёзлер, салаватлар, тек шону гьакъындан Аллагьу Таала бизге гьар заман айтып гетген. Къуранда да бар: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. «Гьей, гертиден Аллагьу Таала да, оьзюню малайиклери де пайхаммаргъа салават сала. Гьей бусурманлар, сиз де шо пайхаммаргъа салат-саламлар беригиз», — деп айтгъан Аллагьу Таала, къардашлар. Бу Къуран аятгъа къарагъан заманда Аллагьу Таала бизге буюра: «صلوا عليه», сиз огъар салават салыгъыз деп. Къуранда бир затны буюрса, гьадислерде бир затны буюрса, шо умматгъа, къардашлар, борч бола гьар заманда. Амма бу гьадисде, бу аятда бизге алимлер токъташдыра, бу борч гьисап тюгюл де, булай бир важный экенни, бир агьамиятлы иш экенни Аллагьу Таала буюргъан дей. Оьзю сюннет, къардашлар, макъталгъан затлардандыр. Шону учун Къуран аятлардан, гьадислерден биз прямой маъна алмайгъаныбыз муна шулай затлар учун, къардашлар. Неге тюгюл де алимлер, мужтагьидлер чечген, шулай амрундан, буйрукъдан айтылса да, башгъа гьадислер деген, башгъа аятлар уьйрештирген заманда шу буйругъу, къардашлар, борчгъа гелмей, сюннетге геле. Шуланы бизге, барын да бизге айырып берген, къардашлар, мазгьабны уллу имамлары. Шону учун айтыла, гьар заман айтылагъан заманда прямой англамаймысан, прямой гьадисден маъна алма, прямой Къурандан маъна алма деп, шону учун айтыла, къардашлар. Пайхаммаргъа салават салма уллу ибадатланы бириси, къардашлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадисинде гелтирди: «من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا», равагьу Муслим. Имам Муслим токъташдыргъан гьадислерден, къардашлар. Ким магъа бир керен салават салса, Аллагьу Таала шогъар 10 керен салажакъ деп айтагъан гьадис имам Муслим, къардашлар, токъташдыргъан гьадислерден. Бир керен Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам уьюнден чыкъгъан, Абдурагьман асгьабасы артындан чапгъан муну. Артына тюшген муну. Хурма тереклени бавуну ичине гирип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сужда этген шонда, терекде. Къарап тургъан бу да сужда этген къайдасына, турмай, турмай, уже къоркъгъан бу адам. Уже барып, къырыйына баргъан заманда Пайхаммар гелген уьстюне минип тургъан, айта бугъар: «Не иш бар, Абдурагьман?» Бу айта: «Я, жаным гетди. Мунча заман тургъанны, жаным гетди, оьлюп сама къалмагъан экен», — деп, булай этген бу. О заманда бу айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Магъа Жабрайыл гелди, айтды Жабрайыл алайгьиссалату вассалам, суждасында вагьйу гелген Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа: я Расулуллагь, сени сююндюртерми, сен сююнермисен, эгер сагъа Аллагь айтса сени гьакъынгдан, сени умматынга: من صلى عليك صليت عليه، ومن سلم عليك سلمت عليه». Аллагьу Таала айтды дей, токъташгъан сагьигь гьадислерден: «Ким сагъа салават салса, Аллагьу Таала шогъар да салават салар. Ким сагъа салам берсе, Аллагь шогъар салам берер. Шу сёзге сен нечиксен, Аллагьдан гелген сёзге де, сююнермисен шу сёзге?» — деп айтып, магъа бусагьат Жабрайыл малайик гелди, Пайхаммарны бетине чыгъып дейди, сююнмеклиги. Биз саялы, къардашлар, биз Пайхаммаргъа салават салгъан заманда Аллагь бизге салгъан салават рагьму бола, къардашлар, дуа бола, бизге берекет бола. Ону учун да бизге болгъан яхшылыкъгъа Пайхаммар иржайып тура эди бети, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да айта алайгьиссалату вассалам: «Ким магъа салават салса бир керен, Аллагь огъар 10 керен салават салар. Ондан Аллагьу Таала 10 яманлыгъын тайдыртар, 10 даражагъа да гётерер». Бу да сагьигь гьадислерден, къардашлар. Пайхаммаргъа салават салмакъ оьзю аз ибадат, амма оьзю Аллагьу Таала оьзю учун кёп салават береген, кёп саваплар береген, къардашлар, ибадатланы бириси. Мунафикъликден тайдыртар деп бар, къардашлар. Дагъы да айта алайгьиссалату вассалам: «Магъа кёп салават салыгъыз. Магъа кёп салават салмакълыгъыз сизин гюнагьларыгъыздан чайылмакълыкъдыр. Магъа сиз даража тилегиз Аллагьдан. Я Аллагь, Расулуллагьгъа лап уллу даражаны бер, лап да ону бер, муну бер», — деп айтыгъыз дей. Шу сиз этген дуа, сиз магъа бермек сюеген даража, къыямат гюн болгъан заман, лап уьстге чыкъгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге жаны саялы авруп тургъан, жаны гьар заман. Пайхаммар шо лап уьстдеги даражада бизге тилежек. Шо сиз магъа тилеген даражадан туруп, мен сизге шафаат этежекмен деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ону учун да кёп салават салмакъ ва Пайхаммаргъа даражаны тилемек, къардашлар. Гечени уьчден эки пайы гетип турагъан заманда, эртен намаз болма аз къалып турагъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам атылып туруп: «Гьей халкъ, гьей халкъ, — дейди асгьабалагъа, — Аллагьны эсгеригиз, Аллагьны эсгеригиз. Оьлюм гелди, оьлюмню затлары гелди», — деп, бир къыямат гюнню затлары эсине гелип, Пайхаммар айтып берген. Убай айтды: «Я Расулуллагь, не ибадат этейим? Я Расулуллагь, мен сагъа кёп салават саламан», — деген бу, шу оьзю билеген затын айтгъан. «Мен дагъы нече салайым, дагъы кёп салайым?» Бу айта: «Нече сюйсенг сал», — дей. Бу айта: «Дёртден бир пайын, сутканы дёртден бир пайын саламан», — дей. «Нече сюйсенг сал», — дей. Бу айта: «Яртысын салайымы?» — дей. «Нече сюйсенг сал», — дей. «Дагъы да къошайым?» — дей огъар. «Нече сюйсенг къош», — дей огъар. Сонг барын этейим деген заманда: «إذا تكفى همك ويغفر لك ذنبك». Бары да савлай сутканы сен Расулуллагь, Пайхаммаргъа салават салсанг, Пайхаммар не айтгъан Убайгъа? «Шолай болса, сени къайгъынг кютюлер, Аллагь гюнагьларынгдан сени гечер», — деп айтгъан. Шо затда да, шо Аллагьу Таала, къардашлар, Пайхаммаргъа шону берип, шо Пайхаммар оьзюне салават салса, Аллагь береген даражаны, къардашлар, шо заманда да англатгъан бизге. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам асгьабалар болуп тургъан заманда: «Я, гьей асгьабалар, мен сизге айтайым, лап къызгъанч адамны айтайым», — деген. Гьариси эсине гелген, акъча бермеген, тилегенине бермеген адам, акъчасы бар адам бермеген, гьариси ойлашгъан. «Айт, я Расулуллагь», — деген. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Кимни ягъында эшитилип къалса Мугьаммад деп, шогъар саллаллагьу алейгьи ва саллам айтма адам, лап къызгъанч адам», — деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ону учун сизге радиодан, телефондан, насигьатдан, вообще бирев бир ерде эшитип къойсагъыз да Пайхаммарны атындан, лап сюйсенг, алейгьиссалам. Лап минимальный шо, сен къызгъанчланы арасындан чыкъмакъ учун алейгьиссалам. Лап яхшысы алейгьиссалату вассалам. Уьчюнчюсюне къошсанг, шо салат салам бола да Пайхаммаргъа. Адам оьзю де билмей къалажакъ, о салават о. Гьар заман айтыла, айтыла, айтгъанны да билмейсен чи, бу жыйылып тура о сагъа бир, иншааллагь, къыямат гюн болгъан заманда савгъатны йимик гелип къалажакъ барысы да. Расулуллагь айта алейгьиссалату вассалам, къардашлар, гьадислеринде бар, уьч тайпа адам къыямат гюн болгъан заманда оьзлеге гюн тюшюп, шулай 1 милге тюшежек деп айта дагъы. Шону ичинде къыйынлыкъ турагъанлар болажакъ. Уьч тайпа адамгъа, бир дагъы бир гьадисде етти деп бар, бир дагъы бар, гьали уьч гелди, къардашлар. Шолагъа тиймежек дей. «Я Расулуллагь, кимлердир?» — деп сорагъан заманда, бир адамгъа бир къыйынлыкъ гелген заманда, бир адам уьстюне гелип гелген заманда, шону къыйынлыгъын кютген адам бир, шогъар шо къыямат арасат майданында къалмагъа, шо къалмагъа тюшмежек. Ким мени сюннетимни тиргизген адам, Пайхаммарны сюннетлерин къыла, яда буса бизге айта буса, Расулуллагь шуну этген, гьа, мен де этейим шуну. Расулуллагь шулай этген, шу ерде нечик юрютген Пайхаммар алейгьиссалам, мен де шолай юрютейим. Шо Пайхаммарны ёлунда юрюгенлер магъа кёп салават салалар. Уьч адамны айта тура Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ону учун гьали салават ай, гече узагъай. Телевизорге, новостиге, киногъа, огъа-бугъа къарасагъыз да, ярым сагьатны салаватгъа тайдырма ярай. 100-ню, 200-ню, 1000-ни ичине боламысагъыз, къардашлар, этсегиз, лап да аз салават 300, къардашлар. Бир керен салсанг да бола. Сен салаватны кёп салгъанлар чыгъыгъыз деген заманда, сен де чыкъма сюемисен, 300-ден аз болмасын гьар гюн салават. Бу жума гюн, къардашлар, бек сыйлы гюн. Неге деп айтсагъыз, Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассалам: «Сизин инг сыйлы гюнюгюз жума гюн». Жума гюнню ичинде яратылгъан Аллагь, бизин атабыз Адам алейгьиссалам. Жума гюн, къардашлар, къыямат гюнню башы башланажакъ жума гюн. Жума гюн халкъ оьлежек, жума гюн халкъ тиргизилежек. Бек уллу Аллагьу Тааланы бир сыйлы гюню, къардашлар, бу жума гюн деп айтагъан гюн. Шо сыйлы гюнню ичинде айрыча кёп салават салыгъыз деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Жума гюн салгъан салаватыгъыз барысы да магъа гёрсетилежек. Паланны уланы палан сагъа шунча салават салды. Асгьабалар ажайып болуп: «Я Расулуллагь, нечик сен оьлген сонг, сен чириген сонг, къабургъа гирген сонг да, биз айтгъан затны сен гёрежекмисен, билежекмисен?» Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «حرم، إن الله عز وجل حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء». Аллагьу Таала ерни юзюне, топуракъгъа гьарам этген, пайхаммарланы къаркъарасын гьарам этген, чирмежек. Топуракъгъа сингмежек пайхаммарланы къаркъаралары. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гетсе де бу дюньядан, шо пайхаммар шо кюйде бусагьатда да шо пайхаммар шо. Сиз айтгъан зат эшите, сиз айтгъан салаватлар бары да оьзюне де етише, къардашлар. Дагъы да айта Аллагьу Таала, къардашлар: «Мени къабурума салгъан малайик бар», — деп айта. Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны, Аммар бин Ясир деген бир асгьабадан гелтирди бу гьадисни. Шо къабургъа салгъан малайик, шо ким салават салса, шо малайикге етишдире мундагъы малайиклер. Шо малайик, Пайхаммар айта, магъа шо айтып тура: «Паланны уланы палан сагъа салават салды». 1000 керен, 100 керен, 5000 керен. Пайхаммар айта, магъа салават салгъан адамны оьзюню аты да, атасыны аты да мени алдымда эсгерилди. Ону учун сиз де, сизин атагъыз да, башгъалар да Пайхаммарны алдында шо малайик эсгергенин сюемисегиз, салават салыгъыз, къардашлар. Салаватны салагъан заманда намазсыз салса да ярай. Къатындан сонг кирингенче салса да ярай, къардашлар, неге Къуран аят тюгюл. Гьар зат ойлаша туруп салса да, шо да салават саналажакъ, къардашлар. Ону учун къыблагъа бакъма тарыкъ тюгюл, бакъсанг яхшы. Машинде барагъан заманда, любой заманда «صلى الله عليه وسلم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم» деп айта турса, къардашлар, шо гетип туражакъ сизин салаватыгъыз. Бир-бир гьадислерде эсгериле, къардашлар, пайхаммаргъа салават салса, Аллагь 10 керен салар деп айта. Бирлеринде эсгере, пайхаммаргъа сен салават салсанг, Аллагь сагъа 70 керен салар. Муну маънасы затдыр. Бу гьадис бу гьадисге къаршы чыгъамы? Чыкъмай, къардашлар. Буну зат эте, гьали чи жамаат намаз къылса, бир ерлерде эсгерген 25 деп айта, бир ерлерде эсгере 27 керен савап болур деп. Не затдандыр? Намаз къылагъан адамны гьалына гёре, салават салагъан адамны гьалына гёре бола даражасы да, къардашлар. Озокъда, бир де барагъан кюйде салават салып къойсанг, о сагъа 10-ну язар. Амма намаз жувунуп, намазгъа олтуруп, къыблагъа да багъып, пайхаммарны ийис этип, уьстюнг, башынг тарап, шу как-то пайхаммарны алдындасан, шолай эдебин сакъласанг, 10 болмажакъ, къардашлар, 20, 30. Сен нечик арив шу салаватгъа гьюрмет этип, юрегингде пайхаммарны тутуп, гьажгъа баргъанлар Равзаны гёрген чи, яшыл. Шо гёз аллынгда сени пайхаммарны гёз аллынга тутдунг, мавлетлерде эшитгенсен, танаву бираз бийик болгъан, къаш ачыкъ болгъан, тишлери сийрек болгъан. Бар чы, бираз акъ, къызыл къатыш болгъан, бир эркин адам болгъан, арив. Примерно шо сыпатны гёз аллынга гелип, салаватны бир маънасын да билип, шолай салсанг, озокъда, сени бир салаватынга юзлерден болажакъ савап, иншаллагь. Пайхаммарны гьадиси бар, алейгьиссалату вассалам. Гьадисни: эки адам Аллагь лиллагь учун бир-бирине барса, къонакълай, ёлукъгъанда да, айрылагъан заманда да шолар салават салса, айрылагъан заманда, шо адамланы гюнагьы къалмас. Алда этген, этежеклерини гюнагьы къалмас, дей. Шу гьадисни кёбюсю къоллай бизин чечен къардашларыбыз. Гьали чечен къурдашлары, къардашлары барлар, билесиз, онда баргъан заманда абзарына гиргенчеге токътайлы деп, «Аллагьумма» деп салават салалар. Шу гьадисни къоллай шолар. И гетеген заманда да, бизин де бар къурдашларыбыз шунда шолай эте, шолар да шу гьадисни бек къоллай олар. Гетеген заманда да токътайлы деп, хош, давай, савболлаша, салават салып, давай, яхшы ёлгъа. Ёлукъгъанда да салават сала, и гетегенде де салават салып айрыла, къардашлар. Пайхаммарны гьадиси бар шогъар, шолай этер инсан, бары гюнагьларын чайылып тюгюл эсе болмас деген. Алла паравулларда, уллуланы айта туруп эшитгенмен, шонда аларда, булай ёлукъгъан заманда абзарына гирип, салам бергенчеге зикру салма башлай эди. Ярым сагьат салам бергенче бир-бирине зикру салып, салават салып, сонг къучакълаша эди. Гьали о бизин олай заманыбыз ёкъ да, бизин даже барма заманыбыз ёкъ. Бизин ватсапдан язып къоябыз: «Салам алейкум, ва алейкум ассалам». Ону учун, къардашлар, гьали гече узакъ. Телефонда язып турмай, телефонда язып турмай. Къоюгъуз телефонну, барыгъыз. Хоншулагъа барыгъыз, зукъаринге бар, къариянгъа бар, къурдашынга бар, чай ичме бар. Хабарлама тарыкъ, къардашлар. Бу телефон гьали чыгъып къалгъан зат, шу пайхаммарны баракаты тайып бара астаракъ. Къонакълай бармакъ, бир-бирине бармакъ, бир-бирини уьстюне барып ашамакъ, чай ичмек, къардашлар, инсанны баргъан заманда муна гьадис. Гирдинг, салават салдынг, гетегенде салават салдынг. Къара, шу гьадисни юрютмек учун да ярай, къардашлар, бармагъа пайхаммарны уьстюне, алейгьиссалату вассалам. Булай болуп къала гьали бир-бирде. Къара, гьали шу гьадис, например, бизде онча къолланмай. Тюгюл. А чеченлерде къоллана. Например, оларда шафии мазгьап, бизин йимик юрютеген халкъ, оларда бизин йимик шафии мазгьап. Тек оларда «амин» деп айтыла. Намаз, алгьам битген заманда оларда «амин» деп айта. Тюгюл. А бизде буса «амин, Раббал аламин» деп айта. Оларда шафии мазгьаплар, бизде де. Ну, маънасы да тур ону, имам Шафии айтгъан затны бизинкилер тутгъан, и шо геле туруп, шогъар бизинкилер, ну, гирип къалгъан шогъар. Бизде «амин, Раббал аламин» деп айтмаса бир адам, уже биз яман къарайбыз уже. А оларда буса шафии мазгьап чыкъмады дей, не билейим, уллулар, шолай алимлер бек агьамият бермеген шогъар, шо кюйде къалып къалгъан, и шо кюйде юрюлюп тура. Ону учун дин шолай гелген, къардашлар. Бирлерде де оьзлеге къыйышгъан кюйде гьадис гелген, шону бек тутуп къойгъан олар. А бирлерде де, например, башгъа зат тутгъан. Ондан маъна тюгюл, гьали бу гьадисни юрютмеген адамгъа, я да капир, я да мунафикъ деген зат тюгюл, къардашлар. Бар буйрукъ, бар сюннет буйрукъ. Ону учун гьадислени о ягъын, бу ягъын. Къайсы буйрукъдур, къайсы сюннет буйрукъдур, къайсы вообще гьадисде геле буйрукъ, сагъа буюра ону. Амма даже этмеге сюннет тюгюл о. Просто шо буйрукъ ярайгъанлыгъын англата. Этсенг де, этмесенг де, башгъа савап ёкъ. Просто ярайгъанлыгъын англата. Ону учун жагьиллеге сизге де билдирив, гьадисни толу кепде англамай бусагъыз маънасын, гьадисден прямой, Къурандан прямой маъна алсагъыз, хата болма боласыз. О пайхаммарны ким оьз янындан гьадисге маъна чыгъарса, жагьаннем тёнгеге бола деп гьадис бар. Шогъар тюшюп къалмагъа къоркъунч. Ону учун сакъ болугъуз, къардашлар, шу гьадисни маъна бермекден. Дагъы да айта Расулуллагь алайгьиссалату вассалам: этеген дуа инсанны гьар заман бир, ну, бегилген дуа къабул болмайдыр, аллындан, артындан салават салгъан. Пайхаммаргъа салават салса аллында да, артында да дуаны, къардашлар, шо эки де салават ортасында айтылгъан зат къабул болмайлы къалмас дей. Бу да сагьигь гьадислени, асгьабалардан гелген сагьигь гьадислерден, къардашлар. Шо гьадисни юрютсегиз, иншааллагь, болажакъ бизге савап. Къыямат гюн болгъан заманда, бу Салватул Агьзан деп айтагъан китапда Адам алайгьиссалам гьакъында айта, къардашлар. Адам алайгьиссалам женнетде болгъан, бизин атабыз, биринчиден, билесиз барыгъыз да. Женнетде болса да, бир зат етишмей болгъан. Женнетде не зат сюйсенг бар, ашамлыкъ бар, не зат, жанынг не сюе, бир зат етишмей. Не зат, мисал, бир зат етишмей, етишмей, зат етишмей. Аллагьу Таала сол ягъындагъы шо къабургъасындан алып яратгъан, къардашлар, къатын, Гьаваны, анабызны яратгъан. Гьава да, экиси де бирче ювукъ болгъан заманда, шо зат етишмегенни билген эргиши, атабыз Адам, шо зат. Ону учун инсан, эргиши, къатынгиши яралгъан экиси де бирче яшамакъгъа. Шо бирче зат этеген заманда Аллагьу Таала: «Сен огъар гебин къыягъан о вакъти болгъан дагъы, сен огъар магьар, гебин гьакъ бер», — деген. О айта: «Я Аллагь, не зат берейим? Акъча, не зат?» — деген заманда, шо заманда айтгъан, къардашлар, ахырынчы пайхаммар чыгъажакъ Мугьаммат, шогъар 20 керен салават салдыргъан. Атабыз Адамны, анабыз Гьава алагъан заманда гебин гьакъы болгъан бизин пайхаммаргъа салават салмакъ, алайгьиссаламгъа, 20 керен. Шо гебин гьакъы болгъан, къардашлар, шончакъы да сыйлы зат. Бизин пайхаммар лап ахырынчы чыкъса да, къардашлар, лап ахырынчысы чыкъса да, атабыз Адамдан башлап бизин пайхаммаргъа ерли бары да китапларда язылгъан деп айтыла гьадислерде, сен Мугьамматгъа ёлукъсанг, алайгьиссалату вассалам, шо ахырынчы пайхаммаргъа, о ёлукъса да, ёлукъмаса да, барына да сёз алгъан Аллагьу Таала: «Сен Мугьамматгъа ёлукъсанг, сени китабынг ябылды, сени зат болгъанынг битди уже. Сен кёмекчи болажакъсан Мугьамматгъа, битди». Бары да пайхаммарлардан Аллагьу Таала шолай сёз алгъан, къардашлар. Ону учун да бу, гьали, масала, Адам алайгьиссаламдан башлап бизге, бизин пайхаммаргъа ерли 124 минг пайхаммар болгъан, 313 элчи болгъан, оланы да арасында бешиси лап уллусу, пайхаммарлар болгъан, элчилер болгъан, 28 де Къуранда эсгериле пайхаммарланы. Ну, барысы да таный болгъан сыфатларын пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Неге тюгюл эсе, барына да Аллагьу Таала: «Шо пайхаммаргъа сен ёлукъсанг, сен шогъар кёмек этежексен. Сени китабынг ябылажакъ, шонуки ачылажакъ, сен шогъар кёмекчи болажакъсан», — деп, шо сыйлылыгъын англап, гьариси пайхаммар шо пайхаммаргъа салават сала туруп болгъан, макътай туруп. Шо саялы гьарисинде саваплар да бола туруп гелген, къардашлар. Биз тюнегюн мавлет этдик. Гелгенлер, ортакъчылыкъ этгенлер, Аллагь къабул этсин, Аллагь. Гелип болмагъанлагъа да общий мавлетде де, мавлетде де юртну. Гьаригиз ожагъыгъызда этген йимик мавлетни Аллагь къабул этсин, Аллагь. Шу мавлетни, мажлисни гьюрметинден бизин оьлгенлерибиз, авруйгъанларыбызгъа Аллагьу Таала шифа этсин, Аллагь. Оьлгенлерибизге Аллагь женнет берсин, Аллагь. Кимни не мурады бар эди буса, къардашлар, шу мавлетни баракатындан барыгъызны да яхшы муратларыгъызгъа Аллагь етишдирсин, Аллагь. Бу мавлетде, къардашлар, оьзю етишип болмайгъанлар, мен айтдым, мавлет китаплар бар. Охугъуз, къардашлар, пайхаммарны макътайгъан затлардан. Сонг бар салават. Салаватны нече тюрлюсю бар, къардашлар. Къызгъанмай салыгъыз салаватны. Сиз нечакъы салават салсагъыз, шончакъы ювукъ болажакъсыз. Ким сюе пайхаммаргъа ювукъ болма къыямат гюн? Пайхаммарны къырыйында турмагъа ким сюе? Эсибизге барыбыз да сюе. Гьавайын тюгюл, къардашлар. Не затдыр, пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Лап да магъа ювукълар къыямат гюн, лап да кёп салават салгъанлар магъа», — дей. Ону учун ким пайхаммарны къырыйында турма сюе буса, муна сизге бугюн ачгъыч, салаватны кёп салыгъыз. Халкъгъа да айтма тарыкъ тюгюл, гече тур, бирев, даже къатынынг да билмесин сен тургъанны, Аллагь учун буса сени салаватынг шулай. Ва муна, бу салават деген кепде болгъанны сюе бусанг, биревге де айтма сен ону. Къатынынга да айтма, биревге де айтма. Гече тур, намазгъа жувун, тагьажжудланы деп, я Аллагь, 5000 сал, астагъфируллагь, ят къал. Тур, тагьажжуд эт, 5-10 минг сал, ят къал. Ону шу салаватынг шу гече, албетте, гьалына гетсенг, шу салаватынг сени бар затдан къутгъарар, иншаллагь. Аллагь сизин де, бизин де, Аллагь, Пайхаммарны кёп сюегенлерден этсин. Пайхаммарны сюймесе, олай, о адам саялы адам юхусун тас этип болмай. Пайхаммарны кёп сюйген заманда, иншаллагь, юхусун да тас эте, акъчасын да харжлай, бар затын да, савлугъун да тас эте, къардашлар, шу Пайхаммар учун. Аллагь сизин де, бизин де, Аллагь, Пайхаммарны кёп-кёп сюйгенлерден этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.